Nou pe parl a Die. Amen. Se enn langaz dezanz. Amen. Avek mwa, zot pa parl an lang. Pol dir, mo rann gras Bondie, deski mo parl an lang plis ki zot. Aleluya. Mo parl an lang plis ki zot. E la, ou enn kikenn ki ranpli de Lespri, li la. Selman kan ou parl an lang, fode pa ou zoure, fode pa ou modi, fode pa ou donn malediksion, apre ou parl an lang, ou kone kouma ou pou ete? Mo dir zot, pa mwa ki dir sa, hein, Labib. To pou kouma dir enn drom vid. Ou enn drom roule lor makadam. Dang, dang, dang. Ou parl an lang, kouma dir, par enn drom vid, Labib dir nou. Me si ou vey lor ou lalang, frer, enn kote ou lalang, la, dife ou lalang. Pa kapav donte sa. Amen. Ou kapav dont enn tig, enn lion, enn leopar. Amen. Tifi paster. Aleluya. Me ou lalang ou pa kapav donte sa. Se Sintespri ki donn nou lasazes pou kapav dont li la. David dir koumsa, Segner Leternel, met enn frin lor mo lalang. Met enn frin lor mo lalang. Lontan kouma zot ti pe zoure dan lemond. Ena kretien ankor zoure aster la, hein. Pourtan, koler ou pez, ou mars lor zot kor, man. Aster ki fer nou pa zoure aster? Parski nou ena Lesintespri. Amen. Nou parl an lang. Mwa, parfwa, mo anvi zoure, mo pa kapav zoure, mo bien kapav zoure. Mo anvi zoure, mo pa kapav zoure, selman. Zot pe konpran? Amen. Lesintespri an nou. Parfwa, ena bann ti derapaz, nou konpran. Nou dan laser, nou imin. Parfwa, nou say enn tigit, parfwa. Zot pe konpran? Sa aprann nou pou nou pa fer erer. Ou konpran? Si ou manz piman petar. Bien, enn lot zour pa manz piman petar ankor. Ou fini kone ou manz enn tigit piman petar. Tou bann defo, tou bann erer ki nou fer, sa aprann nou pou nou ameliore. Amen. Mwa, kan mo fer enn pese, mo dir, Segner, mo'nn al fer sa, mo pa ti kone mo fer sa. Mo'nn al fer sa. Pardonn mwa. Ed mwa pou mo pa refer sa ankor. Amen. Ed mwa pou mo pa fer sa pese la ankor. Amen. Aleluya. Gloire à Dieu. Amen. Lafwa, se enn demonstrasion. Lafwa, se enn ferm asirans. Aleluya. Labib dir, vous vous rassemblez non pour devenir meilleur, mais pour devenir pire. Aleluya. Amen. 1 Korintien 11:17. Li dir, zot pe rasanble pa pou vinn meyer, pou vinn pir. Nou, legliz de Brisée-Verdière, se pou sa ki mo dir mo mars ar mo lapins, ar mo verin, ar tou zafer. Zot pe konpran? Pou fer konpran mesaz, enn apot, li amenn bann mesaz pou fer ou konpran, pou fer ou grandi. Amen. Nou enn zouti pou fer ou grandi. Mo pa pou dir Zezi beni ou, Zezi pou geri ou, sa ou kone, dans les meurtrissures de Jésus-Christ, ou'nn fini geri. Lot fini kone sa, oui, le bonheur, la grâce pour accompagner toi tous les jours de ton la vie. To kone sa. Me pou met sa parol la an pratik, bizin enn lansegnman. Labib dir, tout ce que vous demandez en mon nom, je le ferai, afin que le Père soit glorifié dans le Fils. Me selman, li pa koumsa, to demande, demande, demande. Labib dir koumsa, si to met mo parol an pratik, to pa get ni agos, ni adrwat, lerla mo pou beni twa. Amen. Obéir à la parole de Dieu, lafwa. Kan mo ti fek konverti, mwa, nou trouv bann Mercedes. Nou dir, sa pou nou, papa, ha. Enn zour mo pou roul dan enn Mercedes. Nou trouv kanpman. Nou dir, sa pou nou, ha. Tou kisannla ki nou trouve pou nou. Ebe, bann la travay, inn fer lekonomi, inn pran loan, inn peye pou ena sa. Kouma to kapav ena sa, twa? Kisannla dir twa kouma to pou roul loto, to pou kamion, twa? Il faut, Labib pa met lafwa partou, partou. Lafwa, to bizin ena enn ferm asirans. To pa kapav trouv laport to vwazin, lakaz to vwazin. Enn kikenn dir mwa koumsa, frer, ou kone mo'nn marye? Hein? To marye? Li dir mwa, wi frer, mo'nn marye, mo ena enn tifi, enn garson. Frer, ou kone mo'nn marye, ser Padmini? Ou kone mo'nn marye? Padmini dir, ah bon, mo'nn marye? Wi, li dir, ser Padmini, mo ena enn tifi, enn garson tou. Ah bon? Wi, fer lespri travay, kouma inn marye, ena enn tifi, enn garson? Mo dir li, frer, be kouma ou ena enn tifi, enn garson, ou marye? Li dir, par lafwa, frer, par lafwa mo'nn marye, mo ena enn tifi, enn garson. Oh, mo dir, par lafwa. Me par lafwa, ou bizin repanti, ou bizin reborn again, ou bizin rebatize, ou fer adilter par lafwa. Kouma to gagn zanfan? Par lafwa. Par lafwa, pou ki to marye. Par lafwa, to gagn loto, me to gagn zanfan. To fer adilter par lafwa. It's not good. Come on. Samem vedir, pa met lafwa dan tou kiksoz. Lafwa, li enn ferm asirans bann kiksoz ki nou pa trouve, ki nou pe atann, li enn demonstrasion lezin pou lezot. Lerla frer Mike al dir, frer James ti priye par lafwa, inn gagn sa latablet wit sez. Frer James ti priye, inn gagn frizider, li enn temwagnaz, li enn demonstrasion. E Zezi, ou pa fer ti komik. Enn fwa mo dir enn kamarad, li pe koumans dir, bat lakol ar mwa. Mo dir, to pe fer sa la. To pe fer Tintin avek Milou la. To pe fer Tintin avek Milou. Ek Lesegner pa vinn zwe, pa vinn badine. Si ou mars Lesegner, ou mars avek Lesegner bien kouma bizin. Si ou pa bizin, si ou pa al mars Lesegner, ou pa mars avek Lesegner. Amen. Terence Rodrigues dir sa. Si zot pa mars Lesegner, res kot zot dan zot lakaz, ou dir, waw. Terence dir, si zot vinn legliz, zot pa met laparol de Dieu an pratik, res dan zot lakaz. Personn pa dir amen. Zot pe konpran? Kan mars Lesegner, mars bien. Kouma dir, kole kole, sere sere, kole kole, kole ar Zezi. Zezi ou fianse. Zezi ou frer. Mo dir garson Donovan, Zezi ki ete pou ou? Mo aprann dir, Zezi mo gran frer, Zezi mo Segner, Zezi mo lerwa, Zezi mo partner. Ou pe al fer enn biznes, dir Zezi, mo pe al fer enn biznes, Zezi. Ou koumans priye, Zezi pou konsey ou. Bann la dir koumsa, lisien ami de lom. Lisien ami de lom, be si ou pena lisien, kav ou pena kamarad. Zezi ami de lom. Zezi Kris. Li dir li pou avek twa toulezour ziska lafin dimond. Li pa pou abandonn twa dan bann bon moman e dan bann move moman. Li pa pou abandonn twa, li pou avek twa. To kamarad, lezin, lezot, kapav larg twa lor lamwatie larout. Zezi li pa pou larg twa. Tou seki mars avek Lesegner, zordi pa avek Lesegner, se zot ki larg Zezi. Se pou sa nou sanse, trap lame Zezi, napa large. Trap lame Zezi, napa large. Apre mardi, ou trouve mwa la. Larg Zezi, trap sigaret. Me, bwar, vini sou. Bann la, e, ki to pe dir mwa? E, ki to dir mwa la? Mwa, mo pa konpran ki to dir mwa la. Me avan to ti rant dan fet la, to ti konpran. Ler to sot dan fet la, kouma to pa konpran? Ki tonn bwar? Ki tonn manze? Kan ou al piknik lontan, nou dir, misie kontroler, trap sa sak la pou mwa, misie kontroler. Misie kontroler trape, mete. Mersi, misie kontroler. Misie kontroler, atann, misie kontroler trape, mete. La, nou fini fer piknik, nou fer letour dimond partou la, partou la, Makonde, si nou ale, Terre Rouge, nou ale, Rivière Noire, nou ale. La, ou desann, e, kontroler, roul sa bis la, ki arive la? Mo al mo lakaz mwa, demin kouma la mo travay. Be ki tonn bwar, ki tonn manze, ou to koz koumsa. To le dir misie kontroler, aster to pou ale war sofer, to pou ale war kontroler la. Zot pe konpran ki mo dir? Kan nou mars avek Lesegner, se enn demonstrasion. Bondie servi nou pou rann temwagnaz dan sa lemonn la. Kouma mo ti pe dir ser Padmini. Paster, bann la dir bann mision, kifer zot ena loto, kifer zot parti, kifer zot resi, tou ki zot dir resi? Lot la reponn, dir koumsa, lakoz zot pa fime, lakoz zot pa bwar, enn pake sigaret 200 roupi, enn boutey labier 150 roupi, I don't know. Lakoz sa zot fer lekonomi. Zot pe konpran? Sanse lakoz nou pa bwar. E, bann la dir nou pa al maryaz tou, en, nou pa al fet. Kan invit zot, zot pa vini. Me si to invit mwa, kot bizin vini? Zezi pa ti al tou fet, tou laniverser, en. Dan tou fet pa ti trouv Zezi. Ti ena bann fet kot Zezi ti ale e ti ena mirak. Enn zanfan amenn so granmer. Granmer la pa tro trouv kler, inn amenn li sinema. Atann granmer, tann lamizik pe zwe. Be ki ler paster pou vini? Granmer, isi pena paster. Be kot mo ete la? Ou dan sinema, dan kot, dan granmer? A be Zezi pa pou vinn la, be mo pe al mo lakaz mwa. Kanmem, mo res dan sinema, pena Zezi, ti krwar ena Zezi dan sinema? Pa partou kot nou ale. Kot enn binn nou, lot galoupe nou ale. Nou al kot bizin ale. Amen. Aleluya. Kan nou